Tan-la ka kouri vit, mézanmi. Nou ja jédi 8 désanm 2022. Nou tou pré fin simenn-la menm, tou pré, tou pré, wi. On bèl bonjou ba zòt, oben on bèl bonswa, zò ja konnèt. Zòt ki pa ka raté randévou-lasa, kontinyé, kontinyé pa raté'y. É zòt ki sòti rivé, fè an sòt dè pran menm chimen-la. Sé on bon chimen, an ka rasiré zòt, sé on bon chimen. Alòs, jòdi-la, nou kay vwè sé enkarnasyon-la é sé lézòt vizyon-la. Sé enkarnasyon-la é sé lézòt vizyon-la. Paragraf maké la, gadé an tèt a zòt. Zò rivé? A ben, sa bon, zò sé dé bon zélèv. Mi sa i toujou ka di nou. É sa pa dwètèt souprann nou, paskè Satan li menm ka dégizé an lanj a limyè, ki fè kè sa pa kriyan kè séla ki a sèvis a li, yo osi, yo ka dégizé yo an dé moun ki ka sèvi jistis-la. Lafen a yo ké silon sé mannèv-la kè yo ké fè. 2 Korentyen 11, vèsé 14 é 15, sé toujou vèsyon Kolonb-la. Nou ka priyé, Papa. Papa Bondyé, mèsi anpil. Nou prèsk bout épi lèson a simenn-la, si papyé-la, é nou toujou la pou kouté tou sa kè ou tini a di nou. É jòdi-la osi, kon tou sé lézòt jou-la, sa enpòtan. Sa enpòtan kè nou konprann si nou adan érè oben si nou adan vérité-la. É si nou ka palé dè vérité, sèl vérité an konnèt sé vou, sé ou ki vérité-la. Alòs, mèsi pou tout sé vérité-la kè nou kay vwè jòdi-la, adan lèson-la. An priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Sé enkarnasyon dyabolik a sé mò-la é dòt vizyon dyabolik, ében, yo alyansé épi nékwomansi-la. Sé enkarnasyon-lasa, sa pé touché on moun ki ka fè pati dè fanmi-la, sa pé touché on zanmi, oben sa pé touché dòt moun ki ja mò. Jan lakay ka parèt la, é vwa-la kè ou ka tann la, sé menm parèy ki ta moun-la ki mò la. Tou sé vyé lafimé dyabolik-lasa ké an mannèv pou kouyonné tou séla ki pa byen anchouké adan pawòl a Bondyé. Ellen White ka avèti: sé lèspri a mansonj-lasa, enkarnasyon a sé apòt-la, yo ka tèsté sa kè sé moun-lasa té maké anba lenspirasyon a Sentèspri-la pannan kè yo té ka viv si latè. Ellen White, Trajédi a sé syèk-la, an 2012, chapit 34, paj 490. Alòs, an ka woudi ankò, tèsté, sa vé di kontrèdi'w. Alòs, Ellen White di osi kè, pou kouwonné gran dram a sédiksyon-la, Satan li menm ké fenté avènman a Sényè-la, chapit 39 la, paj 548 la. Nou kay li 2 Korentyen 11, vèsé 14 a 15, ki sé paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, é Éfézyen 6, vèsé 10 a 18. É kèsyon-la kè nou ké pozé nou parapòt a sa kè nou ké li la, sé: a ki sé pwotèksyon-lasa kè nou dwètèt pran douvan dé vyé lafimé dyabolik konsa? Sonjé, vyé lafimé sé twonpri, sipèchèri. Annou li Éfézyen 6, vèsé 10 a 18 la. Dayè, pran fòs adan Sényè-la, é pa fòs a'y ki tini tout pwisans-la. Abiyé zòt dè tout sé zam a Bondyé-la, pou kè zòt tjenbé bon kont sé plan a dyab-la. Paskè nou pa ni a goumé kont chè-la é san-la, mé sé kont sé dominasyon-la, kont séla ki tini sé otorité-la, kont sé prens a latè-lasa ki adan sé nwasè-la, kont sé lèspri mové la adan sé koté sélès la. Sé pou sa kè zòt dwètèt pran tout sé zam a Bondyé, pou kè zòt rivé tjenbé lò vwè vyé jou-la ké la, é tjenbé lapozisyon solid apré kè zòt sipòté tousa. Tjenbé lapozisyon solid alòs. Maré ren a zòt épi senti a vérité-la. Pòté blendaj a jistis-la. Kè zòt mèt an pyé a zòt soulyé a lanprèsman-la kè lévanjil a lapè-la ka bay. É plis ki tou larès, pran boukliyé a fwa-la ki ké pèmèt vou étenn tout sé mak an difé a kouyonnè-la. Pran osi kask a sali-la é lépé a Lèspri-la, ki sé pawòl a Bondyé. Fè toulongalé pa Lèspri-la tout sòt dè lapriyè é dè siplikasyon. Pa janmé arèsté dè pèsévéré adan sa é fè lapriyè pou tout sé sen-la. É wi, lapòt Pòl la ka avèti nou. I ka di nou sé a pa kont san-la é chè-la kè nou ka goumé, mé sé kont sé dominasyon-la, kont séla ki tini otorité, kont sé prens a latè-lasa ki adan dé nwasè, kont sé lèspri mové la adan dé koté sélès. Sé Éfézyen 6 vèsé 12. Nou pé trapé pwotèksyon kont sé vyé lafimé-la sa anki si nou ka mèt si nou tout sé zam a Bondyé. Éfézyen 6 vèsé 13. É menm Éfézyen 6 vèsé 13 jis vèsé 18 la. Sé enkarnasyon-la é sé vizyon dyabolik-la pé fè nou pè menm. Mé yo pé pa kouyonné séla ki anba pwotèksyon a Bondyé é ki chouké adan pawòl a'y. Lè ou pran koté doktrinal-la a biten-la, séla ki ka kwè an doktrin a Bib-la dè imòtalité a sé kréyati-la a kondisyon kè yo sav kè tout vizyon oben tout kominikasyon èvè sé mò-la sé Satan ki dèyè tousa. É alòs, sé voyé alé pou yo voyé, pou nou voyé alé sa pa gras pwisan a Bondyé. Anouvo, byenkè i pwisan, byenkè i pé fè'w chanjé lidé, é osi vré kè sa ka parèt vré manifèstasyon-la, nou dwètèt toujou tyenn pozisyon an nou é rèsté fidèl a sa kè nou aprann adan Bib-la ki ka di kè sé mò-la ka dòmi adan kavo a yo. Imajiné, kanmenm sa, kè ou ka pèd on moun kè ou té enmé, é kè apré sa ou ka kwè kè ou vwè menm moun-la sa kè ou té enmé la ka parèt douvan a'w. É kè i ka di'w kijan kè i enmé'w. É kè i ka di'w kijan i anvi vwè'w. É kè i ka di'w dé biten kè vou tousèl ou konnèt. É kè i ka di'w kè i la adan on latè ki méyè. Si on moun pa totalman anchouké adan sa kè Bib-la ka di si léta a sé mò-la, imajiné ki mannyè sa té fasil kè nou lésé nou kouyonné, é èspésyalman paskè nou vé kwè an sa. Ka sa vé di mèt si'w tout sé zam a Bondyé? Adan lapratik é chak jou, ki mannyè pou nou fè sa adan chak pati a sé lavi an nou la kè nou ka viv? É a pa parapòt a sé vyé lafimé a sé tan a lafen la tousèl. É a pa parapòt a sa tousèl, a tout sé lézòt biten-la. Tousa nou pé vwè, tousa kè nou pé tann ki pa an armoni èvè sa Bib-la ka di nou, sa pawòl-la ka di nou. É konyéla, an ka sonjé on pasaj a 1 Korentyen 10 vèsé 31 la. I ka di nou sa: Konsa, kè zòt ka manjé, kè zòt ka bwè, kèlkanswa sa zòt ka fè, fè tout biten pou glorifyé Bondyé. Wi, tini aksyon k'an pé fè, k'an ka fè ki enpòtan, mé tini osi sa an ka fè lèspri an mwen valé, sa an ka fè lèspri an mwen bwè. Adan ki sous k'an kay bwè? Èskè a pa adan vyé ma a Satan la ou vwè dlo-la sal, on vyé dlo kè i ka ba'w bwè? Ola mwen sizé ka manjé? Èskè an sizé ka manjé èvè Bondyé oubyen èskè an sizé ka manjé èvè dyab-la? Manjé rasi-la sa kè i ké ba'w la, a pa on malvant tousèl kè i ké ba'w. Sé pou sa rèsté tòd jiska lafen. Pou pa janmé ou pran doubout a'w. A pa paskè yo ka ba'w manjé adan on kiyè ouben on fouchèt ki ka sanm sa kè i an lò, kè manjé-la osi kè i an lò. Ki vé di kè i tini valè. Sé sa an vé di pa la. Wi, mézanmi, rèstoran-la èvè on zétwal kè ou pé pa konté, i ja la osi latè-la. I la, i adan pawòl a Bondyé. É Bondyé sé sèl chèf-la ki o top. Lafanmi, zòt ki ni timoun, abityé yo dépi tou piti a manjé, bwè pawòl-la, pou yo sa pran gou a'y, pou yo vwè kè i bon menm, kè i ka désann. É chak jou, lè ou vwè lè-la ké rivé, é kè yo ké di'w: Papa, manman, a ki moman nou kay manjé? Wi, fò nou rèsté sizé èvè fanmi an nou ka manjé, manjé pawòl-la, pou kè apré nou pé menm niché dwèt an nou, pa ni pon pwoblèm. An pisimé vwè on moun ka fè sa, olyé kè mèt bon manjé-lasa akoté, pa manjé'y menm. Mé sa ki byen èvè Bondyé, Bondyé pa ka lagé menm, non. Bondyé, menm manjé-lasa kè ou twouvé rasi la, i ké wouba'w li dèmen ou apré dèmen, mé i ké wouba'w li, é i ké fré. Pétèt ankò ou ké woutwouvé rasi, mé Bondyé pé ké janmé arèsté prézanté'w pawòl-la. Paskè li dyab-la nonplis i pa ka arèsté prézanté'w li manjé kochon a'y. É wi, tini dé rèpa. Manjé divin-la, oben manjé kochon-la. Lafanmi, tout moun, fè chwa a zòt. Mèsi, Papa. An priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm.